Buiti weyu niduheñu, mábuiga niña au Juan García hun lidan libuidun liri Wabureme Hesukrístu. Ru humá 15 minutu nun lun haganbuni lumalali inarüni uguñe. Agunbiraha numuti lun haganbuni lídangiñe hamalali asayahatiña ha wámabaña uguñe. Lárigiñeme lagumuchun aturiahani le, nariñaguba hun ida luba lan hasubudirun masi luagu programa le. Gama lumoun, chóuruti yara awaha ni laganbei programa Tita Lani, Gadu Balabala, lun wabiri sedü hati fuluriagei, fina tua luma Wáguchi Bungiu, nexi lan wóundarun yabaña lan wügüriña wama, yahaña wügüriña wama lun íderagua bádola, kutiha ladüga dimurei le, línsiñehabu le wasagabei lererun Wáguchi Bungiu. Gama lumoun, aban dimurei le uágubei kutiha wayanuha uguñe, misiku wafarenha hama waduheñu Garinagu, lubügürü asiadiruni, asiadiruni. Aban dimurei, aban igaburi le óuseragili uguñe weyu. Siñati wagía gürigia kei bau lidan lidangaragun Hesusu. Gama lumoun, kei súnwandan, lererun lan Wáguchi Bungiu habadua, lubügürü sun dimurei le lubei wariñaguni, nígiradün luma, nígiradün urúei Sutero Diego lun lígiraguniwa lau alíamu, ora le tídangiñe lererun Wáguchi Bungiu. Sereme, sereme, sereme. Sereme pastor. Waliiha tidan ligaradan Matéu luéinamu 7, niniwani 1. Tariñaga lererun Bungiu ítara: Aba lasigirun Hesusu, ariñaga houn gürigia: Wübüri wagía, míchuga humá lidurun amu, míchugua lan amu giñe hidurun. Míchuga ba lidurun amu, míchuga lan amu giñe bidurun. Bueno, kei badimurei luagu asiadiruni. Lidan líchugubei aban katei le madügün bumuti, o lichu, bóunaha, o bataóun, o bafundun kei duruti, ligía le taba dimurei láigi, lun basiadun. Ebetru ka balasu kei lidan basiadun. Anhein badaüba lubéi, anhein báfuba lubéi, o báfuba lubéi lan. Pero le tati katei, ya, míchugun ba hadurun amu gürigia. Dan bíchugun lidurun gürigia, keisi kei machóuruti le gasuédubei. Keisi kei mama lidurun. Úguchibei lidurun. Ha? Inarüni, fulanuti. Aha. Machóuruti le, machóuruti le, mei bunti. Ni hati nagalu. O, ni hati narihubei ligía chóuruti. Narihubei le chóuruti, nagalu. Aunque a veces buleu la da. Pero le chóuruti bei bagá. Porque míchuga ba, kei la bene ligía, míchuga ba, míchuga humá hadurun amu. Keisi kei bíchugun lidurun amu gürigia, aganbei lumuti, machóuruti. Porque bíchugun lidurun, entonces, láigi, asiadiruni, asiadiruni lira. Entonces, ka lan asiadiruni, labihini, waliiha mafun. Anhein ladaürüwa lubéi, lau saragu na, o lafaruwa lan. Katei le keisi kei lumuti, furumiñeti dan. Aba naliihan luagu aban würi gíritu Ana, aban würi. Afiñetu luagu Bungiu le siñati. Aba tasiadun fulasu luagu maraüba lan. Somu tumuti hatuagu. Íchuguati tidurun luagu maraüba lan, masaanigu lan. Pero abitiwati ka lan katei. Según Ana, lehengedügüti tuagu inarüni, luagu maraü. Pero buiti le igarigu tun ladüga engualu fulasu, engualu tuagu, siñati wau, maraügü. Pero aba ladügüni Bungiu lubügüni, ayumuragun Bungiu lubéi aban fádiri. Ida mali fádiri le? Lugurabana, mali fádiri le, Elí. Ayumuragun luma, lun laganbun igarigu. Eti siribei ligía, aba lariñagun Elí würi to, disi giñe, ketayafadun lun, según Elí, tátame, bacharua würi to. Examina. Aba líchugubei, lererun Bungiu le siélubei lidan wíchugun hadurun amu gürigia o wasiadun amu gürigia, pero lagumuhóun dimurei Bungiu le siélubei. Lúmaña Bungiu. Ata fádiri buliaguati, lererun ayahuaha, lererun amumeha. Ida bachan, ida bachan, gürigia. Bligu, bligu, bligu. Siñati, kei lubá banigi houn, siñati wahubuga hadan bibiha ñein taredera, tachülü ligíbugiñe fádiri, aban lasiadun fádiri. Ñein taguarügüdün amigu lan aban murusun gurasu. Río Bacatén, tanu beiñahan bita wabunua, lubaragiñe bita wabunua, mani bulubu, bulubu wügüti. Pero lagumuhóun dimurei kei lubá banigi houn Bungiu le siélubei. Lunti lun wadügei kei afiñetiña, lunti lun wéiyaahan más luéi Bungiu le siélubei kei afiñetiña, lun míchugun wamá hadurun Bungiu, Lun Bungiubei lan gamaniha lan wadamanu lira. lun lula, lun lula. Mama lóunahadün Bungiu íchiga hadurun gürigia, mama lóunahadün Bungiu asiñadüra gürigia. Weigi lumutiwa, weigi lumutiwa. Lóunahadün íchiga dimurei lani asadügüdaguaü, lani gurasu, lani asakürihani. Lau le lun Bungiu. Hénpulu to le woun, kabei bege, hénpulu to le woun. Aba wariñaguni urúei, ligía wafiñen, lererun Bungiu wafiñen. Ñein wéibuga lidan le larufudubei Bungiu woun. Aban dan masu to gete hakei, kei, o ene amu gawara lan liuma, aba, o würi to. Gawara to Bungiu saragu katei lidan habagari. Buliba to gete sibiri. Ka nege bei houn tíbiri guana, tumada guana, ta íchugubei fe de que garaüha lan, nege, nunca. Maraü lan. Eremuhaña, tumeña hamali. De ura úti, maraü ligía. Úti hata tifigoun, úti hata tisandi, úti hata bandi, hata tuagu ana. Ha? Kengui. Luati hata hachuchahama lana barasa. Uri to le bui barasa. Maraü ligía, maraü. Abueleti sansi lan Bungiu, kabati hagima. Sansi lan Bungiu tayamu, luagu lundani. Siñati bo le íchugubei bandi gürigia tuagu, ida lan Bungiu to. Pero pata leda tuagu ba, kama también boto la chuma, lan Bungiu. Data niga ba tem füramase. Füramase. Ana, íchiga Bungiu aban irahü nun, nadie lo me lo. Füramasei. Adüga tumuti. Lira amatete degei. Degei lubéi Bungiu, lun sebi duru Bungiu. Lubuidun katei. Gunfuli tugi lau dimurei, lau le füramasei tubei lun Bungiu. Ida, gunfuli wamá lun Bungiu, gunfulitimati Bungiu woun. Ítara liña. Pero sebi lumutu Bungiu ani. Ítara liña. Ítara liña, lagurabu Bungiu wama kei wawakesi gürigia lun. Aha, füramasei lun wagunfulidibana, lun wagunfulidibana kei wabéi pastor. I aban katei buiti le, lun wásurun wabahüdagun, wariñagun houn wagürigia. Aban tima katei le buitimabei wadeirun tidan lererun Wáguchi Bungiu. Magurabahati Bungiu lun wagía ba lan atatira adáagua füramasei, o ariñaga lun Wabureme, anihán aba níchiga bun. Lúmagiñe latatirun ínsiñehabuni. Tengo nena Wáguchi Bungiu, lúmagiñe latatirun ínsiñehabuni. Ladüga busenti buga lun wasefuruba lan, aba latatirun füramasei ligía woun, aba latatirun ladüga daradu wama. Anhawa asaküriha líchuguba lan aban ibagari magumuchaditi. Anhawa asaküriha wabagariduba lan luma sielu lun súnwandan. Anhawa asaküriha méigin ligíadua lan óunweni o mídihadua lan máfiougati. Anhawa asaküriha mayáhuhadua lan me yagüta Seiri. Sun katei le füramase lani Bungiu, laranserun Bungiu wabá lubaragiñe, o toma de aban decisión. Kei naba aba wariñagun aba lafindeni Bungiu limagadiñe katei woun lun wáhaburugu. Agueleti gürigia ha aganbabadu oura le, ñein lumuti adeira woungua, busenti wariñagun Bungiu oura füramase le. Nandu füramase le tibubei ana, kei luagu füramase le gebegibei uguñe. Ibidiñeti nun ka lan bálugubei luma Wabureme Bungiu, ka lan bagurabahabei luma Bungiu. Gama lumoun, füramase lumuti Bungiu sun katei woun luagu wabihira luagu aban ibagari magumuchaditi. Anhawa asaküriha lídangiñe wafigoun. Gama lumoun, asakürihabei uguñe. Agunbiraha wamutibu lun basakürihan oura le. Agunbiraha wamutibu lun badügün bafurieigi. Ariñaga lun Bungiu, Bungiu Wabá, feruduna bei nifigoun. Subuditi nun gafigoun nan, charagüna bigibugiñe, ani megei numutibu lidan nibagari. Luagu badügüni figóu ligía, ariñagati Wáguchi Bungiu luagu feruduna lubéi lan bifigoun, o ligía me lan aban ibagari le magumuchaditi woun. Ladüga ítara liña larufudun Bungiu hínsiñehabu, o hínsiñehabu sun Garinagu. Biní la Wáguchi Bungiu lidan oura le. Ítara la.